Kitabu cha Alamuli, muryango ni wa 13. Kuzhalwa kwa Samsoni. Aisiraeli makihenda uthiriri kaheri matsoni mwa Bwana. Kwa ut'u uwo, Bwana akiangiza mikononi mwa Afilisiti kwa muda wa miaka 40. Siku zizo, kwereko mut'u mumwenga wa kula Zora, wa mbari ya Dani, ariyeifwa Manoa. Manoa were ana muche tasa. Malaika wa Bwana akimwambolera mukaza Manoa akimwamba, "Uwe u tasa, ela undafunga mimba, na undazhala mwana wa kilume. Vikara usinwe divai, hedu uchi, hedu kurya chakurya chochosi kikolo, kwani undafunga mimba, na undazhala mwana wa kilume. Mwana iye asinyolwe bule, kwa kukala andakala adzathengwa kwa ut'u wa kazi ya Mulungu, hangu kuzhalwakwe. Iye andaandza kuakombola Aisiraeli kula kwa Afilisiti." Bai ye mwanamuche achendamwamba mulumewe, "Nidzambolerwa ni mut'u wa Mulungu. Bushure rere ridzahalana na ra malaika, na rere rinaogosha zhomu. Simuzire kala anambolahi, naye k'anambirire dzinare, ela adzaamba, 'Lola, undafunga mimba, na undazhala mwana wa kilume, vikara usinwe divai hedu uchi, na usirye chakurya chochosi kikolo, kwani ye mwana adzathengwa kwa ut'u wa kazi ya Mulungu, hangu kuzhalwakwe hatha kufwakwe.'" Bai Manoa akimuvoya Bwana akiamba, "H'ee Bwana, muhume kaheri ye mut'u wa Mulungu uriyemuhuma, adze ahufundishe zho huviryazho kumufuga ye mwana andiyezhalwa." Mulungu akimusikira Manoa, naye malaika wa Mulungu akimudzirira kaheri ye muche arihokala mundani, ela ye mulume were k'ahamwenga naye. Ye mwanamuche akiuka malo hatha kwa mulumewe, achendamwamba, "Lola, adzanimbolera kaheri bewe ye mut'u ariyenambolera siku irya." Manoa akirungarara na akimuthuwa muchewe, arihomufikira ye mut'u akiamba, "We ndiwe uriyenena na muchangu?" Ye mut'u akidzigidzya akiamba, "Ee, ndimi." Bai Manoa akimwamba, "Kala go manenogo gadzathimira, ye muhoho ni fu murereze na kaziye indakala noni?" Ye malaika wa Bwana akimwamba Manoa, "Ye mucheo na athuwe gosi nirigomwambira, asirye kit'u chochosi kimbolacho kwa muzabibu, hedu kunwa divai, hedu uchi, hedu kurya chakurya chochosi kikolo. Ni lazima ahende gosi nidzigomulagiza." Manoa akimwamba ye malaika wa Bwana, "Funakuvoya utharize, fukathayarishe kibuzi cha kurya." Ye malaika wa Bwana akidzigidzya akiamba, "Hatha nikathariza, kidza sindarya chakuryacho bule, lakini kala undathayarisha sadaka ya kuocha, mwombozere Bwana." Manoa were k'adzamanya kukala were ni malaika wa Bwana. Gonya Manoa akimuuza ye malaika wa Bwana akimwamba, "Kwani dzinaro ndiwe h'ani we, ili fudime kukulika wakathi gandigothimira go udzigonena?" Ye malaika wa Bwana akidzigidzya akiamba, "Kwani unamala kumanya dzina rangu? Dzina rangu ni ra ajabu." Bai Manoa akihala kibuzi na sadaka ya unga, akizhomboza hat'u iweni here sadaka ya kwa Bwana. Manoa na muchewe marihokala manalolera, Bwana akihenda ut'u wa ajabu. Zo ndhimi za moho zirizokala zinabiririka kula kahi za ho hat'u ha kwambozera sadaka kwenda mulunguni, ye malaika wa Bwana wangira mumo, na akipaa nazo. Manoa na muchewe marihoona vivi, magwa na moyo. Ye malaika arihokala k'amwambolera kaheri Manoa na muchewe, Manoa akimanya kukala were ni malaika wa Bwana. Bai Manoa akimwamba muchewe, "Jeri hundafwa kwa kukala hudzamona Mulungu." Ela ye muchewe akimwamba, "Kala were ye Bwana adzapanga kufalaga, k'angakubalire kuhokera sadaka ya kuocha na ya mutsere kula kwehu, kidza k'angafunyesere maut'u gaga gosi, hedu kufwambira maut'u gaga." Ye mwanamuche akizhala muthana na akimwiha Samsoni. Na here arizhoenderera kukula, Bwana akimuhasa Samsoni, na Roho wa Bwana akiandza kumup'a musukumo, arihokala Mahane Dani, kahikahi za mudzi wa Zora na Eshitoali.